Ola dibuha, parakbal deka ta acara Pamaringu Ati ta channel YouTube YKB Hilu Anakalang. Ba da pa batarang ya na puli nai Mauri, mai de kata habaya. Mauri, mapamalangu raihi gi na ngaramu. Woki ga makaloga la na yayi, tadal pamarang ya na pulumu yaka na limu. Amin. Ola dibuha, tadal na ngara nai Mauri Yehu Karitu na Mauri da. Na parenungkan da duta la na yayi walungu ta buku renungan Wasiat, na judulnya na mawinangu, Na Pawarahu Balida Mulaka Bani Buha Na Da Mauri. Taukanaka na puli nai Mauri, na mataka toma da lai duta la na yayi, walungu ta kitab Yahakialu, ta kawodu 22, ta dalaru 17 lapang ka ta dalaru 31. Taka ta dalaru 21 na mawinangu: Langu taka, napa ku pabulu ja ngiemi ta Yeruhali, ku padukulunya na api hagangu ta wawami. Lupang ka dini kabu, merang ka karabu. Ola dibuha, ta padaungu bata wolu amahu, na amahu, na bihi, da tabaga, da amahu rara, bata paluri ja ta api wajalu, na api na mabangatu, na mawajalu. Garkina, ka na piaku bada pawarahu ja da amahu walungu ta mamarihaku. Meratauna bata padona ja da bihi da makalungu, walungu da bihi da makalungu. Meratanauna ka duta bata pangadang kaka. Mera dia daka na maengu ta padua tularu, ta api na mabangatu wajaluna. Bata raha ya tadalu muruku da ladu-ladu. Meratanaukanaka, bata haganya na harui muruku, na makapiatu, na mapabetangu, na mapakarabangu, da na hakuduk mana, bata raha ya tadalu muruku da, ai pangalangu. Ta Yahakialu 22 ta dala 21 bawinangu: Nyuwa Mauri, napa ku pakabua gimi, dangu na api wajalugu ku puwi gimi ta hagami, dangu kamu piaku wara. Tanauna batarang ya, ola dibuha, madauta de ya, dadar de ya na ati da. Taka bata ita kia ka na li nai Mauri, ana pataka toma na dalai duta la na yayi, mahilu na maegi ati. Garkina, na api wajalu nai Mauri Allah da na padumamangu duna kata mayila, da tanaumana. Taka kata wara, kada warahu winangi Mauri Allah. Kada warahu winangu na puli nai Mauri. Meratauna bana patama ja da bihi, da tabaga, da amahu rara ta api na mabangatu, tanau yalang kai Mauri Allah, bana pakiha na haduka muruku da, dangu ka na pawarahu da walungu ta doku dangu da, ta jala raihi da. Gane na puku nai Mauri, gane na puku nai Allah? Kata penya na pata muruku na mawarahu winangu. Dangu bata nauna, bata haga na muruku na pahaga da la na yayi, mai de kata hadidi karaha ya duna i Mauri. Duna na wuku da duta ana susuna. Kata aingu wili tau da winangu. Wili tau da ta haga nai Mauri, wili tau da ta haga da oli patau, bata paerunya na pata muruk da na pawuku nai Mauri. Nau, kam pangalangu bamu hadidi karaha ya i Mauri Allah. Karainya na padulangu. Karainya na kalua walung lai duna bata haganya na muruk la na yayi. Namu ya, tanau ka neke Mauri Allah mulaka bana bani buha na da. Abi gehur di walungu na ati waimu bam parhaya Mauri Allah, langka gaha maina na madadi bamu raha ya. Namu ya bahwa Mauri Allah bani buha na di. Amin. Mai de kata habayang. Mapamalangu raihi gi na ngaramu Mauri, au na mawoga makaloga, di makolinya na pulumu, di yaka na limu la na yayi. Patubu madu gama ya Mauri, dangu kama piaku aingu ati mamanudu, kama pahalagi ya ta moruk ma nyama, haing ladu, haing ladu. Amin. Ola dibuha, tamu na utudu na paragada duta la na yayi, namu gi kam like, subscribe, dangu kam baria ta oli ati da, oli pabuhangu da. Mauri Yehu na tulu ja na YKB, yeka duta bol dapat.